สวัสดีครับพี่น้อง ตอนเช้า ทั้งใกล้ทั้งไกล พี่น้องต่างประเทศต่างแดน มื้อนี้อะ ตาสิงห์ทองก็พาออกมาเบิ่งนาตอนเช้า น้ำกะหัวตาแห้งครับพี่น้อง น้ำกะหัวตาแห้ง ก็สิไถบ่ได้ดอกนี่ ไถไปก็ ย้านรถติด บ่กล้าไถ ให้ดินแห้งคักๆก่อน ฝนก็ทิ้งช่วงไปแล้วล่ะพี่น้อง ฝนก็ทิ้งช่วงไปแล้ว ก็สิรอแต่ดินแห้งครับ สิรอแต่ดินแห้งจั่งค่อยสิไถได้ ตอนนี้ก็รอไปก่อน รอไปก่อนอีกจักพักเนาะ จั่งค่อยสิไถ โอ้ จั่ง ครับ มื้อนี้ก็พาออกมาเบิ่งตอนเช้า ออกมาเบิ่งนาตอนเช้าพี่น้อง ตอนเช้า ตะเว็นกำลังขึ้น ขึ้นมาแล้วสวยมากก็ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคัก ทางอื่นเพิ่นก็ตกน้ำเต็มท่งเต็มท่า แต่ว่าก็ซ่างเพิ่นก็ทางนั้นเนาะ เพราะว่าทางอำเภอหนองหงส์นี่มันก็บ่ค่อยตกดีปานใดดอก ฝนตกขาดๆเขินๆ ตกห่างๆ ก็พอสิได้ไถนาไถหยังอยู่ ตอนนี้ก็ไถบ่ทันได้ ดินมันเปียกอยู่ ดินเปียกลางหม่องก็ ยังมีน้ำเฉอะแฉะอยู่นะ ก็ไถบ่ทันได้พี่น้อง เบิ่งสิพามาเบิ่งเนาะ เบิ่งย่างรอบเบิ่งใกล้ๆว่าเป็นจั่งใด น้ำก็บ่ทันแห้งดีปานใดพี่น้อง บ่พอสิไถให้ได้ ก้อนสิไถก็บ่แตก ไถไปก็สิเป็นก้อนขี้หลูขี้หลีน ไถยาก เฮ็ดยากนำ ครับ เบิ่งรอบๆ น้ำก็แห้งแน่บ่แห้งแน่ เป็นเปียกๆเฉอะๆ โอ้ย เบิ่งรอบๆพี่น้อง เบิ่ง นาทางไกลก็บ่ทันไปเบิ่งดอก จักเป็นจั่งใดบุญ ตอนเช้าเนาะ ตะเว็นก็กำลังสิขึ้นพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิขึ้น แดดก็บ่ทันฮ้อน บ่ทันฮ้อนดอก ส่ำตอนเช้าอยู่ ฝนก็ทิ้งช่วงเวลากัน ถ้ามันทิ้งช่วงไปจักประมาณจักเดือนหนึ่งที่ไถได้พี่น้อง หมดเดือนนี้นะ เดือนนี้เข้าเดือนมิถุนาแล้วก็สิไถได้ มิถุนาถ้าฝนบ่ตกครับพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกที่ไถได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้